Awo. Nawui aming khipā hokhala? Ili A S Antipas Zimik ho ko. Oh, na kachiwui eina? Makuwui eina. Oh, arui awo hi zingkum kayākha khalei awo? Ya, ili Varewui lukhamashanna, i zingkum hi 96li zatda lei ko. Oh, nawui birthday katharan da thākha, khi kachāngli pharā? I 1928 June li pharā ko. Oh, na Imphalli va katharan eina tāpamkahai? I Imphalli 1968 wui eina tākahai te. Oh, 1968. Laga achara shongda hi zingkum hangphangā langhaira te. Oh, haola va masāthei? Eh, sātheilāra i chi. Akhamang sāyangla nana phungungkha? Iramwui Rukhongwui laa no chi kashunao chi theida lei. Sāyangla. He, ojāye, ojāye, makarso, ojāye, makarso na, pya kathon de ye, e kuilungla, phungla makeye, phungla makeye, makarso na, makarso na, siraruna loyangye, loyangye, makarso na, e kuilungla, ma shokhangaiye da. Makarso hi chithāi chi khararnaobing hi makarmangna kaphor maningla, khareli shepshi pamkhavai bungalow akha lei te. Ta, France wui atamli. Chiwui mibing china Rukhong chili ungyang fure da program chi letter rāda. Rārā sāra, ara tari lam rāra da. Da fix sākahai chi leilaga, shang, leishili, ojāra shang C M li, alungpā china impose numei kaphaoda, bag sāhao, tari ngarai ta sāhaoda, marāra thuri, khon kachā leihaoda, bag sāthuihaira da, shangshak, i tao yamsona, correspondent zatinda, ana pao chi miung rārā sāi da.